Мендвт, күндтә телехәләгәчнр! Эфирт «Таңһчин өдр» гидг соңсхвр. Студьд көдлҗәхнь Урубҗура Амулң. Эндр мана һарцд. Келн-улсин «Жильё и городская среда» төсвәр болн «Стимул» зураһар Хальмг Таңһч гермүд тосхлһиг икдүлхмн. 2020-гч җилин ашар Хальмгт тосхгдсн гермүдин аһу 19 процентәс 26 процент күртл өсв. Центробанкин болн Росстатин өгсн тооһар иим шинҗлтиг РИА Новости агентствин экспертнр күцәсмн. Мана таңһчин әмтн кредитин льготн зура олзлҗ гермүд авдг то өсв. Давсн җил ипотечн кредит авсн кемд эн арһиг 3146 күүнәс 300-нь олзлв гиҗ Хальмгин Толһач Бату Хасиков темдглв. Үрдтә өрк-бүлмүд 26 льготн ипотечн кредит авв. «Селәнә ипотек» зураһар 48, «Льготн шин тосхлт» зураһар 224 өрк-бүлмүд кредит авцхав. Регионд тосхгдҗах гермүдин то икдҗәнә. Давсн җил «Жильё и городская среда» келн-улсин төсвәр 87,5 дөрвлҗн метр тосхгдсмн, эс гиҗ зураһин 110 процент болв. Җил хооран эн үзмҗ 101 процент тогтасмн гиҗ региона толһач келв. Эн җил 92000 дөрвлҗн метр олн давхрта саду-эздүдин гермүд тосхгдҗ эдлврт орулгдхмн. Эн җилин эклцәс авн 100 патьрта 5,5 миңһн дөрвлҗн метр гер эдлврт орв. Җилин чилгч күртл дәкәд 10 олн давхрта гермүд тосхгдхмн. Эн үзмҗиг келн-улсин төсвәр болн эн җил эклҗ көдлх «Стимул» зураһар таңһч күцәхмн. Хальмгт сойлын учрежденьсин материальн-техническ ул эн цага некврәр шинрүлх төрт онц оньг тусхагдҗана. Хальмгин Толһач Бату Хасиковин седвәрәр болн бүртклһәр таңһчин правительств келн-улсин «Сойл» төсвд ордг «Культурная среда» региона төсвин зураһар көдлхмн. Давсн җилмүдин эргцд Ачинеры, Весёлое, Чилгир, Первомайский, Виноградное болн нань чигн селәдәр сойлын гермүдин капитальн ясвр кегдв. 2021-гч җил Көтчнрә района Чкаловский, Ик-Буурла района селәнә сойлын гер Баһ Буурлд болн Хар Һазра района сойлын гер Комсомольский селәнд ясгдхмн. Дәкәд болхла Целинн района администрацин бичкдүдин искусствин школын ясвр бас давхмн. Үй наста хәләгәчнрин театр шинрүлгдхмн. Искусствин колледжин төлә көгҗмин зевсгүд болн оборудовань хулдҗ авгдв. Экин капитал бәәрнә бәәдл ясрулһнд олзлхд ода амр болхмн. Иим шиидврт правительствин ахлач Михаил Мишустин һар тәвв. Кемр гер тосхлһнд эс гиҗ яслһнд экин капитал олзлсн болхла, пенсионн көрңгд күцәсн тосхлтын акт орулх керг уга. Иргнмүдт зуг һазр эс гиҗ эн һазр деер тосхгдсн гер эзнә гисн документ Росреестрәс авх кергтә болҗана. Моһа сарин 15-нас авн 26 күртл Цуг Әрәсән хар тәмк сөрҗәх «Сообщи, где торгуют смертью» акцин негдгч девсң давхмн. Хар тәмк олн дунд тархалһна болн эдллһнә бәәдлд олна оньг тусхах күцл акцин йовудт тәвгдҗәнә. Таңһчин МВД-д оньдин көдлдг телефоһар эн төрәр ямаран чигн зәңг орулҗ өгч болҗана. Хар тәмк болн энүнә зүүтә тоотыг хулдҗах, тархаҗах, кеҗәх эс гиҗ талдан әмтиг эдлврт орулх зәңг келҗ болҗана. Ямаран чигн зәңг нуувч болхмн. 2020-гч җил авсн оруһин аш өгдг декларацин кампань төгсҗ йовна. 3-НДФЛ декларациг эврән үүлддг арһлачнр, нотариусмуд, адвокатнр, арбитражн заллт кеҗәх улс, дәкәд болхла давсн җил кемҗәлсн цагас ахр кемд олзлсн өлг-эд хулдсн, өлг-эдәр, акцар өөрхн биш элгн-саднасн белг авсн әмтн өгх зөвтә. Коронавирусн инфекц тарҗах кемд алв өгчәх күүнә эврә кабинет олзлҗ интерактивн сервисәр декларациг өгч болҗана. Иргнмүд документиг инструкц олзлҗ бичҗ чадҗана. Сервис камеральн бүртклһнд документ орсиг бас үзүлнә. Таңһчин экономикин болн хулд-гүүлһнә министерств социальн предприятьмүдт дөң күргхәр зуралҗана. Эн шин кергиг шаң дөңнҗәнә. Социальн предприятин тоод көдлҗәх әмтнә 50 шаху процентнь социальн халхар баһ чинртә улсин тоод орх зөвтә. Талдан категорияр давсн җил социальн үүлдврәс орсн ору 50 процентәс баһ болшго зөвтә. Өдгә цагт министерств региона социальн арһлачнрин реестр бүрдәҗәнә. Эн тоод орсн арһлачнр консультацин эс гиҗ мөңгнә таалыг грантар авч чадҗана. Эрлһиг мөрн сарин 10 күртл Элстд Пушкина нертә уульнцд 18 тойгта герүр өгч болҗана. Целинн районд түүмр зарлдг установкс углһна көдлмш цааранднь давҗана. МЧС-ин көдләчнр социальн халхар әмт харсдг специалистнрлә хамдан 20 датчик углв. Энүнә йовудт медәтә, мөч тату, социальн тоод бәәх иргнмүдин бәәрнә профилактическ шинҗллт күцәгдв. МЧС-ин көдләчнр электроприбормудыг, газов оборудовань чикәр эдлдг зокал цәәлһв. Дәкәд болхла олн әмтнлә кемр түүмр эклхлә ямаран үүлдвр күцәхин туск инструктаж кегдв. Хальмг ик сурһуль Масленица байрин өдриг һазадын орна оютнрла давулв. Керг-үүлдврт таңһчин ик сурһулин долан орс келнә Китдт, Моңһлд, Палестинад, Узбекистанд бәәх цутхлңгуд орлцв. Онлайн хургт Хальмг ик сурһулин оютнр бас орлцв. Гиичнр Масленица байрла ямаран наад нааддгиг, ду дууддгиг медҗ авв. Масленица байрла цасн шивә дәврдг, урлда кедг, нег-негән тоодг авъяс бәәсиг медҗ авв. Эн хаврар Басан Бадьминович Городовиковин даачд субботникуд давхмн. Энд дулан цагла хойр ик «Районали» мөрн сарла, «Ки мөрн» ноха сарла фестивальмуд давхмн. Эн һазрин шин тууҗин эклцд зурачнр болн балһсна цуг үүлдәчнр орлцҗ чадҗана. «Районали» фестиваль мөрн сарин 24-лә болн 25-ла давхмн. Даачин бәәрнд арт-объектин болн экспозицин галерей көдлхмн. Эврәннь көдлмшән эс гиҗ художественн төсвсән кен болв чигн өгч марһанд орлцҗ чадҗана. «Ки мөрн» фестиваль ноха сарин 21-лә, 22-ла даачин площадкд давхмн. Некврин болн талын тускар Хальмг Таңһчин сойлын болн туризмин министерствин сайтд таньлдҗ болҗана. Эс гиҗ 967-232-05-90 телефоһар җиңнүлҗ чадҗанат. Цуг Әрәсән баһчудын марһаг Росмолодёжь зарлв. Энүнд ик сурһулин заведеньс болн әмтн орлцҗ чадҗана. Эрлһиг мөрн сарин 7 күртл орулҗ өгч болҗана. Марһан заочн кевәр болхмн. Төсвс кесг янзар давхмн. Тер дунд спорт, туризм, өрк-бүлин чинр батрулһн болн нань чигн янзар. Грантын ик зунь 2,5 сай арслң мөңг тогтахмн. Тодрхаһар Росмолодёжин сайтд медҗ болҗана. Краснодарск крайд Әрәсән Нацгвардин Өмн федеральн округин дзюдон чемпионат давв. Армавир балһснд давсн марһанд 144 спортсменмүд орлцв. Хальмгин хамцу команд һурвдгч орм эзлв. 60, 73 болн 100 һар чиңнүртә спортсменмүд дунд ах лейтенант Сумьян Настинов, күрл медалиг полицин лейтенант Владислав Тигиев болн полицин майор Герман Акаев авцхав. Энүгәрн бидн төгсәҗәнәвидн. Сән менд бәәтн.